Tsayman chaykurmi ángel nirqan: Kushikuy María, Tayta Diospa kuyayninmi kanki. Kananpitaqa qishyaqmi rikakunki. Wawaykim yurinqa ullqu. Paypa hutinmi kanqa Jesús. Poderyuq kaptinmi runakuna niyanqa Diospa Tsurin kanqanta. Paytam Tayta Dios churanqa mas mandaq kananpä, unay kastan Davidtanaw. Paypa munayninchawmi qamkuna imayyaqpis kayanki. Pay munayyuq kanqanqa imayyaqpis manam ushakanqatsu. Runawan manarä huntakarqa, imanawpatä qishyaq rikaküman? Espíritu Santu qamman shamuptinmi, Tayta Diospa munayninwan qishyaq rikakunki. Tsaymi Diospa Tsurin niyanqa runakuna wawaykipä. Tsaynawmi kastayki Isabelpis, chakwanna kaykar, qishyakunqa. Paytam runakuna: "Qulluq warmim", niyarqan. Kay killawanqa huqta killanam qishyaq rikakunqan. Tayta Diospäqa manam imapis ahatsu. Nuqalläqa Dioslläpa munayninchawmi kallä, pay munanqannaw kallätsun. Tsaynaw niskiptinnam ángel aywakurqan. Ángel ninqanpita warayninkunanam María huklla alistakur aywarqan Isabelta watukaqnin. Zacaríaswan Isabelqa täräyarqan Judea provinciapa hallqan rikuqlla markachawmi. Wayinman chaykur Isabelta saludariptinnam, Isabelpa pachanchaw wamrapis kuyurqan. Tsaynam Espíritu Santupa munayninwan Isabel kushikurnin nirqan: Bendïtam kanki. Llapan warmikunapita Tayta Dios qamta akrashurquyki. Qishyaq kaykanqayki wawaykipä Tayta Dios imanawmi kushikun. Paypis bendïtum. Ima kushikuypämi Dioslläpa maman watukaykamanqayki. Saludamanqaykita wiyaykur, pachächaw kaykaq wawäpis kuyushqam. Kushikuy. Tayta Diospa angelnin nishunqaykikunaqa llapanmi cumplinqa. Llapan shunqulläwanmi Tayta Diosta alabaykullä. Salvakuq Tayta Dios Salvadorta kachamunanpä kaqtam kushikü. Llänu shunquyuq kanqätam Tayta Dios rikamashqa. Poderösu Tayta Diosmi nuqapä rurashqa alläpa allikunata. Tayta Dios imaypis kuyapanmi munanqanta ruraq kaqkunataqa. Pipis mana ruranqankunatami poderninwan ruranqa. Runa tukuqkuna yarpäyanqankunata mana kaqmanmi churanqa, y mandakuqkunatam mandakuyanqanpita qarqunqa. Llänu shunquyuqkunatanam yanapanqa, muchuychaw kaqkunatam imaykanpis faltätsinqatsu. Mana kuyapäkuq rïkukunatanam itsanqa qichurnin ushakätsinqa. Israel runakunata kuyaparmi yarparaykanqalla yanapananpä. Tsaynaw imayyaqpis kuyapänanpämi awnirqan unay awiluntsik Abrahamta y paypita miraqkunatapis. Isabel kaqchaw kimsa killanaw tärarkurnam wayinpana María kutikurqan. Isabelpa killan tinkuskiptinnam qishyakurqan ullqu wamrata. Tsayta musyakurnam kastankuna y riqinakunqankunapis kushikuyarqan, Tayta Dios paypä allita ruranqanta. Tsaypita semänayuqna wamra kaykaptinnam, Zacaríaspa wayinman kastankuna aywayarqan, tsay wamranta üsunkunaman señalayänanpä. Tsaychawmi taytanpa hutinllata churayta munayarqan. Isabelnam nirqan: Manam tsaynaw hutin kanmantsu, Juan katsun hutinqa. Manam pipis kantsu kastaykikunachaw tsay hutiyuqqa. Zacaríasnam huk takshalla tablachaw qillqarqan: "Juanmi hutinqa kanqa", nir. Tsaymi tsaychaw kaykaq runakuna espantakuyarqan. Tsaypitanam sïqa hinan höra Zacaríaspa shimin pashtaskiptin, Espíritu Santupa munayninwan parlar nirqan: Tayta Dios alabashqa katsun, payqa salvamänantsikpänam kaykan. Mandu ruraqnin Davidpa kastankunapita munayyuq salvakuqmi yurinqa. Tsaynaw kananpämi unay profetakunawan musyatsimarqantsik. Tsaynawmi musyatsimarqantsik chikimaqnintsikkunapita hipimänantsikpä kanqanta. Abrahamta unay kastantsikkunatapis awninqankunata manam qunqashqatsu. Paytam Tayta Dios awnirqan, hutsata ruratsimaqnintsikpita hipimänantsikpä, munanqanta mana mantsariypa ruranantsikpä, y cada hunaqpis munanqannaw hutsaynaqllana kawanantsikpä. Qam llullu wamra, salvakuqta chaskikuyänanpä willakuptikim runakuna musyayanqa Diospa willakuqnin profeta kanqaykita. Qammi tantiyatsinki hutsankunapita Tayta Dios perdonar runakunata salvananpä kanqanta. Runakunata kuyaparmi Tayta Dios salvakuqta kachamunqa. Tsaymi salvakuq shamur tsakaychawnaw kawaqkunata tantiyatsinqa, hutsankunata haqirir alli kawaychawna kawakuyänanpä. Tsay wamranqa wiñayllantam yachakurqan Dios munanqannaw kawayta. Tsunyaq hirkakunallachaw tärarqan Diospa willakuyninta willakur qallaykunqanyaq.